Arblasa qu'ei un peisheder au som de la montanha, darrèr lo pòrt d'Aubisca. Arblasa qu'èra un subjècte de disputa, de peleja entre lo monde d'Arbeòst e lo monde de Beòst. Tots que volèn aqueth peisheder. E lavetz que's trucavan, que's pareish mème que i a avut morts. L'ahar qu'èra seriós. E donc, los abitants d'Arbeòst e de Beòst an aperat lo curè, los curès, tà har la patz entre los dus vilatges e díser en fin finala de qui èra aqueth peisheder. Donc, que van partir de Beòst. A Beòst, los pastors que son anats cuélher lo curè, qu'a hicat temps lo tipe, qu'ei sortit deu presbitèri, que se n'anè au casau, tà qué har, persona n'at sabè, e qu'apareishó lo bonet vissat sus lo cap e los esclòps au pè, e qu'a dit: «Que soi prèst.» E qu'an pujat a Arblasa. Los d'Arbeòst que i èran abans dab lo curè d'Arbeòst. Los dus òmis qu'an hèit tot lo torn deu peisheder. Au cap de cinquantenat de mètres, lo curè de Beòst que s'estanquè, que s'arrestè e que digó: «Ah, ací que marchi sus la tèrra de Beòst.» Drin mei luenh: «Ací que marchi sus la tèrra de Beòst.» Enqüèra mei luenh: «Ací que marchi sus la tèrra de Beòst.» E que hèson tots dus tot lo torn, lo curè d'Arbeòst qu'avè confiança ne disè pas arren. E donc, au cap deu torn, lo curè d'Arbeòst digó au monde d'Arbeòst: «E òc, lo peisheder qu'ei de Beòst, n'ei pas lo noste.» E que baishan. En arribant a Beòst, lo curè que se n'anè au casau. E lo monde que l'a seguit, e qu'an vist lo curè tirar los esclòps, barrejar per tèrra la tèrra qu'avè hicat dens los esclòps, e n'avè pas mentit. Tot lo dia, dab la tèrra dens los esclòps, qu'avè plan marchat sus la tèrra de Beòst. E cric e crac, lo conte qu'ei acabat.